Weiana Pilato 'abi ebaibeni, huari haukia Iesu tea'ina teaoaina te'atina. Huari haukia 'ini boaboa tehao kaiarona, ia 'aranai tebabau'una, abomo habuni birona ha ia tebabatotona. Weiana tekaihaha kaihaha, herenai te'abi tetibaha: Iuda haukia ekia obia 'arana e, momauri banai banai. Ba wairana tebo'ana. Pilato haeamona ekarahi, Iuda haukia apa'uakia ehina benakia etibaha: Tomobahu, au kahore wairamiai kabakarahina weianai kato'iobina herenai beho ha a'i atabu ahi 'apuana. Weianai Iesu ekarahi aonai, 'aranai 'ini boaboa ihao kaiaro tebabau'una mai habuni birona tebabatotona ia haunai. Pilato ehina benakia etibaha: Tomoihana, hauna neiana. Robe haukia apa'uakia mai mareai ṯeiha 'inina haukia Iesu teihana raninai, teio tetibaha: Matiu ibiri ropo 'ubinai tomoahu 'arina. Matiu ibiri ropo 'ubinai tomoahu 'arina. Pilato ia ehina benakia etibaha: Wai kipomi tomoa'ina, matiu ibiri ropo 'ubinai tomoahu 'arina. Pokina au beho ha ia herenai a'i atabu ahina. Iuda haukia apa'uakia ia ena 'abi tebamuena tetibaha: Ai hanona mai emai rauhubu. Rauhubu weiana tainai ia hanona ke'ari. Pokina ia hana Tirama nahunai nibaona. Pilato aia weiana eona raninai, eta'u banaina. Pilato ena aka itunai ekatoto mue, Iesu ebakaina etibaha: Oi ae'eai omai? Ia Iesu 'abi ha a'i ehinana. Weiana Pilato e'abi etibaha: Oi nobua a'i kohina bena'u u? Oi o'iobina au hanona mai e'u hiabu oi karubuni'o, 'ao matiu ibiri ropo 'ubinai kaahu 'arini'o. Iesu ia ena 'abi ebamuena etibaha: Tirama hiabu oi a'i pebeni'o raninai oi au koahu 'arina'u hiabuna hanona heremuai aha'i. Ua buonai hau weiana imamuai eutana'u hauna ena ki'a hanona eapa'ua ki'a baha ba oi 'eumu. Rani weianai Pilato taeara etabu Iesu kerubuna. Ia Iuda haukia apa'uakia teio to'ona tetibaha: Hau neiana korubuna raninai, oi hanona obia 'arana Kaisa ena maearima aha'i. Hau ha ia kipona obia 'aranai nibaona hauna hanona Kaisa ni'oatana. Pilato 'abi neiana eona raninai, Iesu ebakarahina. Ba ia hanona ena bakai 'ekana imia'aunai emiati. 'Eka weiana atana teaparina hanona Pihara Panabana. Heberu maeakiai, atana hanona Gabata. Rani weiana hanona Kabanai Tatuna ia'ia'i haraina ranina. Beraura hanona aba eatiaha. Pilato Iuda haukia ehina benakia etibaha: Emi obia 'arana neiana, tomoihana. Weiana ia teio tetibaha: Tomoahu 'arina. Tomoahu 'arina. Matiu ibiri ropo 'ubinai tomoahu 'arina. Pilato ebakainakia etibaha: Wai au ṯonuatae aina'u emi obia 'arana neiana kaahu 'arina? Robe haukia apa'uakia te'abi tetibaha: Ai obia 'arana ha aha'i, Kaisa mo ikupaiana. Weiana Pilato ehore Iesu huari haukia imakiai eutana, matiu ibiri ropo 'ubinai kateahu 'arina. Ba huari haukia Iesu tebaka'ana teaoaina.